Belum pada subscribe ya? Subscribe dulu lah, karena subscribe itu gratis, guys. Nggak ada ruginya kalian klik tombol subscribe. Selamat. Ndak apa-apa ji. Ndak apa-apa ji kah? Ih, ndak apa-apa. Ih, pecah i. Pecah HP-ku. Edede. Jadi bagaimana ini? Minta maaf sekali ini. Jadi bagaimana, di'? Bagaimana bagus, di'? Edede. Marah-marah ini umiku. Begini, bagi ganti rugi kah? Ih, kalau bisa ji ya. Lagi capek ini. Tunggu dulu pale, di'. Telepon dulu temanku, nah. Oh, iya, iya. Halo. Halo, Ipang. Kenapa, Ipang? Halo, apa sih bilang? Di anu ini, di jalan baru, baku tabrak sama orang. Bagaimana ini? Baru mau ganti rugi, bagaimana, di'? Hah? Tidak ada anu kah? Sini mako, sini mako. Saya ganti dulu. Alfamart, Alfamart. Iya. Oh iya, oke, Pak. Oke. Begini, nanti itu ada ji teman di Alfa. Iya. Ayo pergi sana. Mau diganti rugi. Ajar sana kita, Pak. Kalau bisa ji ki, ayo, Pak. Capek, jangan lupa subscribe. Iya, gimana ini, Pang? Kenapa itu? Tadi, Pang, natabrak di jalan toh. Terus? Baru rusak ki HP-ku, pecah i. Nanti pulang di rumah, marah-marah umiku toh. Bisa ka tinggal di rumah. Baru berapa itu? Ndak tahu juga ini, kos nih ya, tapi kalau bisa makanan mo toh. Atau apakah? Oh, iya, Pak. Mana ini, Pak? Saya kah? Bagaimana tahu ini? Gimana itu HP bisa jatuh? Tuh anu begini deh, sama anu begitu. Baru tabrak. Pas kah tabrakan? Aku anu juga. Tidak sekali. Ayo makan itu ya. Ini, Pang, bawa jako uang kah? Oh, iya. Bantu, bantu. Mana ini kah? Tuh, siap. Ini paling kiri lagi apa kita mau tuh? Ini mo deh, banyak ini. Begini juga? Iya, ini saya. Halo. Hah? Apa mau di anu kah? Dibonceng. Ya, mobil anu itu, Lamborghini ya. Ndak tahu dipakai. Tunggu apa? Oke. Nah, ini mungkin ini ya, mogo-mogo. Jadi. Minum boleh? Ini ji. Iya. Bang, terima kasih, Pak. Oh, iya. Siapa ini? Gimana mi lagi, Pak, ni? Sama teman? Ya. Mana mi? Ini makanannya orang. Kembali mi deh. Malu-malu juga, bela. Kira rusak HP-ku, baru tidak. Ini deh. Pokoknya minta maaf sama kita, kenapa lari? Ya, tidak lari, ya, tidak lari. Iya. Kenapa ini? Kenapa? Ih, ternyata ndak rusak ji HP-ku, baru bilang rusak tadi. Betul, teman, kenapa? Ndak rusak, ya? Iya. Kita terus yang ganti rugi sama saya karena pernah diambil. Ambil sini, Pang, sini, Pang. Iya, Pang. Sudah, lupa, lupa, taruh, taruh. Apa itu? Ganti ruginya sini. Ih, mau diambil? Iya. Lupa. Minta maaf ka pale ini. Iya, iya. Minta maaf ka. Kenapa kau sih gitu? HP-ku tadi sama Dandi?